Oko ke ba mug aje na ai, ome lo ke jungking aje na, mug hi kabu telo ya lo ni madu ai. Telo i lo ni madu de. Oko ke ba hi mug pat ga awai, ngom abu ya na, mug awa kins mi ruba. Papi chalo aja. Hi mug pat abun lo ka awa de. Ruba lo adu mug pat abun na. Oke, ngo ame na ngo minya ete, ngo jungking ga pato mena de. Hi mug moi aku dai, moi yung, hi da kombo kanu narua ka sendul fai. Iyo, mamo. Nun Hindu ku sawon den pagi apa? Hi buni badu ade, iru ramlo. Hi na bilau am se puta magla hadaku. Ni lo ada boro saku mamai. Ija ni baman ngate sin hale. Ngo sin ni bama de, ngom kamun kabono sin lala du. Hiku da jungking ga moi aku nai, hi sin kombo kai nun ka sin dupai. Kajo naru aci pop laju. Yumi ada yumi mal pa lacin ci pop laju ram yumi acin ngel lapa ai. Oke, tikir ram garam lacin dure. Ikte nunuk laga exercise risk kori duna ke me ngi hat ram ci nyap laju bol air nen reja. Hokko ke ba kajo munu ngoke. Asli duk ke gane, jali bali lemo dola, gumsi dok min aren dola. Kati tiba doba kayam, kaba bak doba kayam, ma dunya dan ija, gamu am garku ai, gatram garku tu mane, gachamam gatre ku ma dunu ija, kati gabalo cin innar ku. Mun kata hi, kut bol ke na, ya malo mun gabal latra. Hi sin jungking ga moye de. Tekin ni mama am dak nunu kotri am dana siba pal tilla dut laka. Kotri tilla dua malu nyat go nunu me paku mane lai. Nunsin nyimlan goi lama nang ya, nyimlan pa nang ke itu kato kelo. Abe, ege, pami ni de do, itu ko be kotir tir nama, amo ko bre pami ni. Ala ke itu na ten ko bre kai. Aga, medina, yorti boin la, memana himang gala, medu ngat dan jadi pama la ma kuna. Ala ke dun ngat, acong kail jare. Ngeke nok awam, anyi nago aman goi, kadoram, aina buk tolu kinam goi. Hik ngok anne, rere mana? Ngo Karken ga nyubu ai. Isga chadu negi. Ngo mendu nyubu a, oke, Tarsu gumin oina. Ngok an lajin pilpal rekumai. Higi, apu kan tenji duna kai. Hagi go mote moi jima be moi la kai. Moi jin alo modi robe raktalo gal la him jin yolok padu di met la kai. Moi lajin yopi dek padu ya kama kai. Apu pemini duna kai. Kamu kan nata i, ama dakmo karbu, ama natala aci. Munya cin aya kade tenji hilba amdo. Aca bu rum tu malu ayam doba mola juka amdo. Amla munya cin ngoke igi nyebu dang mola cin tolo ke i. Black Day rik tok ke mu cin idum duku, mane Pulwama tolok jaga tok ke i. Kashmir tok ke. Ngoke nyebu meke abram. Rok sigo i jidu, mane pakok la, badam, alba pajin patala inna ba la jidu, oke, tadok go cin jidu i. Oke, meke barne, mane, net i. In Mopin jese kore go tulik du, ini ga arna Mopin tolo kaken du ba galen to ka amla nom kumlik du pa. Oke, chain go cin munya jidu i. Abu ang huyung daduk anam laga ba, alru ba mudang na i. Oke, koin odol oke in ana kadu lapa, oke, koin na hin, das tis kama hin alu, dol tir duil baka, oke, koin na hin din alu ba in kuka i. Gari gura duk duk kong mau alu in kuka mudang na kai. Madang mo himai. Ingga natai. Alu do, kan ma ja toke nok no ba hogo, gotar det benem la ka do i. Oke, jika lap ma na cin, idne la cin jina do sama ya nunuk laga ba ebele bele. Ngola ngo higi, bel laro do ko, ma pa ko man dakuna ni. Higi hirum ga ngunu ga layap nam hoke an ga anne ai, mege kakam ai. Kakam nam jin ake ja. Kakam nok ekdam maj be kalu yaru nam gugu ai. Mane anam ga gege nam gugu dum jene. No den me ki be me pai. Ngo madu hirum yat go sona chandi chain lakh crore nam jila chin agam dame ala ngo am ka da kai. Dum jena am ka da ke. Aga, ngo hige announcer chin do pamai bai, oke, line ba aram atar lais kai. Ang lachin ngo ke nyanya nei. Toke nok lobo anyi na go jidu, mane anyi ma bahut bada hai. Alak lo bela chin maj be kai na go i. Karbi madam ke, Karbi sar ga porosi ya, ngo aja na. Mem git gani na kidu awam la nyamem. Etar ke kasing kuma gula. Jaga hiji kena higi. Potong sar ga mises ai. Potong potong ga, ngonu ka director education ma duto i, nut nyam ga. Ngur ko yo ya sa ka ma ma ko. Ale ko mala sin. Ai ko sin yo mo ko yo to imi nang imi gela yo. Sinan la ko mo. Mani sin ni alo la ilai mo ko imi mo ko. Ka bi imu ya ska ma. To ni ya. Ami ma ya ai bi ke. Oka au bi ke ko le ke lo au. Ngo imara mo ga au. Ko kore amo ga au. Ami ya kerne ba. Au ba au ba me be de ma hi. Ko ya au la ma lo. Ai ba bone nam lega ngo sin ai ba la ka au ba sin ba anya. Ima pung dam la ngo ijin ko mi ba. Yo na ya indu to la yo ka ka ko sin ko pung yo ka ba la ngo. Ida na ko kam na ko. Oke him. Him mu ya kuda mu ya la ka dang wo ni la. Ai him ai nyam. Ta ta la o la ka yek ta la ba iba ga na mu ming mu ga la ka ba ga lien na. Ami iba da ba ngun tol ko ike kuma in ma. Muyo muyo kamba hok yo meng gu gro kala sin tik tari kala sin muyo akin muyo kamba. Oka muna lo ne padari ngo katam la simu. Dundering ma oka oi kon oi buk ka dom. Ega katam nam lega ba. Angin ba katam taki angke ma. Angin bin ba mimung ke ma bin ba. Ngo ya bung pa na. Katam taki inge ke ambu ba. Am nam lega ngom himen dara bin ba. Ngoka ana bi ke yung bi ke na jom lega no atka him. Detla no munya manya aloro ne tol hata. Ka ka le to kai. Ami mam angin bala pra inge ke mungkin mai. Ami inge buma ba yo buma tol da. Ain ma no mira juan no atke. Ijaga hata na hi Karken Karbi ga anyi jirai, Itanagar lo ka hadu ko, late Yomi Karbi ga nyimma. Ai ma musin aman ngoji do, pipop jitka. Nyamem gale go pilik do. Oke, Taken ne awon tango goi. Pilik jiru baka. Ipo pilik jiru baka. Oke hi kuda Karken ga pata, Yomnya Karbi Lollen. Dajom Lollen ga nyimma. Pat ja. Musin. Tado go tulik du. Nyam nyam. Oke. Oj go tulik du ngunde me ipe mo ema. Yo gede. Thank you. Pasasa. Ngene ngun pasasa amdu. Ikuda ngunu ke awa. Jumken Lollen deyung, ngu deyung no adu. Doda deyung ga nyimai. Kon hokke. Aldu do Yaken. Karken ga auja. Oke. Ngu kuda abur loke. Dago ngoke. Dago sing ngunuk awa Yaken ga abur kuda. Musin gift goji du. Kitte memla. Ayo memla. Oke, speed ba hat ke. Le doda dedu. O hi kuda. Kiri Karbi ga awai, Karken ga abur bidu, abur lasta, abur laksa. Oke, go ngunuk pata ai. Pata, ijaga igin jin loka nyimma, Tonya Lollen ga, pata bu ana. Ijaga loka. Oke hi, Karpu, Sora Karbi, Tomo Karbi ga nyimma, Taken ga nyimbi du ai. Munya bern bidu, musin aman ngoji du aldu do. Oke, hi kuda, hisin Taken ga nyimma, Karken ga, oke, berna, nyama ga, Toli Karbi ga nyimma i. Hi kuda, Karken ga yo i, musin aman go, nyamu amla, aya gamba jidu. Oke, Taken ni amla. Ina hugit ke, disturb takai. Oke, hi, ngoke kakam, Karken ga anne, Dui Karbi ga nyimai. Do jamu, Karbi ladu. Oke, hi, Karpu Karbi Lollen. Musin Taken ga abra. Musin aman wajidu, aya gamba. Karken ne, oke, nyamu amla. Oke, next. Speed ba hat ke hatin kayam. Hi kuda ngoke pasasa ga awa, nyok Dajong ga awa i. Musin ayo mamla. Karken ga awa, Karken mekutta. Aman ngoji do aldu do. Papi hogit ke. Hi kuda Jungkar ga Karken nyo. Hi Jungkar ga karkola muk nyimma lai. Ama munya sin netem, netem pe. Netem amla oke asam amla aman go. Jidu, amin, maya gamba adu do pilik jip ka. Kanggo wa sang ai. Oke, gale go, aga, nyamgam, bernam, muffler go sin, patta, dupatta. आप लोग अपना से बोलो। हाँ, उन्होंने Madam. O, ama hi, oke, anga ngunuk nyama oke, him ga layap nam oke, ngoke nurse staff ai, ajen ga dayo bai. Gift goji du. Photo yolan laru du na, aji ko, photo lat ke. Nam ni wonon koju, ya bu ni olo ben, photo wola ma ba. Ala du le, lai mal dal do. Thank you, Karken ga yung ga de. Okay, nurse staff ga de. Next. Speed bat ke. Ikuda, Dagbu Karbi, Karken ga anyai. Me, apulo kabu yana, Dagbu Dangmo, oke Dagbu Karken, nam hi em bidu. Musin abram, oke nyamem, ayabam udela, aya gambam la. Nyamem gale go pilik du. Aldu do ya bu, musin Itanagar bedu ai. Okay, next. Acha, ano hi, Karken ga nyunyi ai. Yung biruram, musin hi, gift go. Nyunyi am la, nyamem la jidu. Ami ni sinai. Dangmo ga misis ni nai. Ama na, eda, maja ba, no, piar ba ida, alru do. Dangmo ga misis ni gift go jidu. Aya ba, aya gamba, alru do. Thank you, nyunyi. Okay, hi kuda Dakpu Karbi. Karken ga anyai, anja. Mune. Jumli asli rak Anchal ex, Anchal Domo, oke, ngok au go pin die po nunu hi abi go nunu rangam go dula juga. Ime amo kudra dehi narua hi awam higi hog hol yok stal laya blek la hada kuyu em la hi narua kuta IPS ha gila narua ha la kuta mari karmon hi ngok pinto amo narua ha gila. Oka boya botu tila, hichi giji jimi mi pu. Nok labu sigin turu mokaba, nok lapa sigun tara mokaba, nok labu sigin turu mokaba, nok lapa sigun tara mokaba. Amru beyo.